ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱞᱚᱠᱷᱚᱱ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱪᱚᱱᱫᱨᱚ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱥᱟᱦᱤᱛᱭᱚ ᱟᱠᱟᱫᱮᱢᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱨᱯᱷᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱩᱯᱟᱫᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭᱟ ᱪᱚᱱᱫᱨᱚ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱤᱠᱤᱱᱟᱜ ᱥᱤᱨᱯᱷᱟᱹ ᱧᱟᱢ, ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱥᱟᱦᱤᱛᱭᱚ ᱨᱮ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ, ᱵᱟᱭᱳᱜᱨᱟᱯᱷᱤ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱱᱟᱭ, ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱯᱚᱛᱚᱵ᱾ ᱥᱟᱦᱤᱛᱭᱚ ᱟᱠᱟᱫᱮᱢᱤ ᱱᱟᱭᱤ ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱛᱮ ᱥᱟᱦᱤᱛᱭᱚ ᱟᱠᱟᱫᱮᱢᱤ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱥᱤᱨᱯᱷᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱷᱟᱴᱥᱤᱞᱟᱹ ᱫᱷᱟᱞᱵᱷᱩᱝᱜᱚᱲ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱪᱚᱱᱫᱨᱚ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱠᱤᱥᱠᱩᱣᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ ᱰᱤᱠᱞᱮᱭᱟᱨ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ 18/9/2021 ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱚ ᱰᱤᱠᱞᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱥᱟᱦᱤᱛᱭᱚ ᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱮ ᱦᱚᱲ ᱪᱩᱱᱟᱹᱣ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱩᱨᱤ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱨᱮ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱟᱨ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱠᱚ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱲ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱡᱚᱵᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱥᱩᱱᱫᱚᱨ ᱢᱚᱱᱳᱡᱽ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱱᱫᱨᱚ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱫᱚ ᱢᱚᱦᱟᱥᱣᱮᱛᱟ ᱫᱮᱵᱤᱭᱟᱜ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱩᱯᱱᱭᱟᱥ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱰᱟᱠᱮᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱᱟᱜ ᱦᱚᱦᱚᱛᱮ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱝᱥᱠᱨᱤᱛᱤᱠ ᱥᱚᱝᱜᱚᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ 2020 ᱥᱟᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱥᱤᱨᱯᱷᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱰᱤᱠᱞᱮᱭᱟᱨ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱟᱦᱤᱛᱭᱚ ᱟᱠᱟᱫᱮᱢᱤ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱥᱤᱨᱯᱷᱟᱹᱭ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱚᱲᱚᱜᱽᱯᱩᱨ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱨᱩᱯᱪᱟᱸᱫᱽ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱫᱚ 18/9/2021 ᱥᱚᱱᱤᱵᱟᱨ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱨᱮ ᱟᱭᱳᱡᱤᱛ ᱥᱚᱢᱟᱨᱳᱦ ᱨᱮᱠᱚ ᱥᱚᱢᱢᱟᱱᱤᱛ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ All India Santali Writers Association ᱨᱮᱫᱚ ᱥᱤᱨᱯᱷᱟᱹ ᱰᱤᱠᱞᱮᱭᱟᱨ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱫᱚ All India Santali Writers Association ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱮᱱᱫᱨᱤᱭᱚ ᱥᱟᱥᱤ ᱱᱤᱠᱟᱭ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱥᱚᱫᱚᱥᱥᱚ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱪᱚᱱᱫᱨᱚ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱫᱚ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱥᱟᱦᱤᱛᱭᱚ ᱨᱮ ᱡᱟᱱᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱥᱟᱦᱤᱛᱭᱚ ᱟᱠᱟᱫᱮᱢᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱢᱩᱞᱩᱡ ᱞᱟᱸᱫᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱦᱤᱛᱭᱚ ᱟᱠᱟᱫᱮᱢᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱚᱰᱚᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱰᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱟᱨ ᱯᱷᱩᱞᱳ ᱠᱤ ᱠᱷᱮᱛᱤ᱾ ᱯᱷᱩᱞᱳ ᱠᱤ ᱠᱷᱮᱛᱤ ᱫᱚ ᱮᱢᱟᱡᱚᱱ ᱨᱮ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱥᱚᱯᱤᱝ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱫᱚ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱵᱟᱭᱳᱜᱨᱟᱯᱷᱤ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱥᱟᱱᱥᱩᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱟᱨ ᱜᱟᱛᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱞᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱪᱚᱱᱫᱨᱚ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱜᱷᱟᱴᱥᱤᱞᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱢᱯᱟᱲᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱤᱱᱤᱡ 39 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱪᱚᱱᱫᱨᱚ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱟᱹᱠᱩᱞᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱞᱣᱮ ᱴᱮᱞᱤᱠᱚᱢ ᱢᱮᱱᱴᱮᱱᱟᱨ ᱵᱤᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱱᱫᱨᱚ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱫᱚ 22/2/1982 ᱨᱮ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱯᱟᱛ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱵᱚᱨᱮᱱᱫᱨᱚᱱᱟᱛᱷ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱟᱨ ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱵᱤᱢᱞᱟ ᱠᱤᱥᱠᱩ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱟᱹᱛᱩ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱵᱮᱦᱲᱟ, ᱯᱳᱥᱴ ᱫᱚ ᱦᱟᱞᱫᱟᱡᱩᱲᱤ, ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱞᱵᱷᱩᱝᱜᱚᱲ, ᱡᱤᱞᱟ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱵᱤ ᱥᱤᱝᱵᱷᱩᱢ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱚ ᱪᱟᱹᱠᱩᱞᱤᱭᱟᱹ ᱯᱨᱚᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱰᱰᱤ ᱠᱟᱱᱯᱩᱨ ᱟᱥᱲᱟ ᱨᱮ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱢᱟᱢᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱠᱤᱱᱤᱡ ᱢᱟᱢᱚ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚᱢᱚᱱ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱥᱛᱚᱠᱟᱞᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱨᱮ ᱥᱟᱦᱤᱛᱭᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱨᱩᱪᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱴᱨᱤᱠ ᱫᱚ ᱱᱟᱨᱥᱤᱝᱜᱚᱲ ᱦᱟᱭ ᱥᱠᱩᱞ, ᱱᱟᱨᱥᱤᱝᱜᱚᱲ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱤᱱ ᱚᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱤᱱᱴᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱚ ᱜᱷᱟᱴᱥᱤᱞᱟᱹ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ, ᱜᱷᱟᱴᱥᱤᱞᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱤᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱴᱟᱴᱟ ᱴᱮᱞᱠᱳ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱤᱱ ᱮᱯᱨᱮᱱᱴᱤᱥ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱞ 2005 ᱨᱮ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱤᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱯᱚᱫᱚᱥᱛᱷᱟᱯᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱯᱚᱥᱪᱤᱢ ᱵᱟᱝᱜᱟᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱞᱫᱤᱭᱟ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱟᱱᱥᱩᱱ ᱨᱮᱞᱣᱮ ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ ᱫᱩᱨᱜᱟᱪᱚᱠ ᱨᱮ ᱦᱩᱭ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱤᱱ ᱵᱷᱳᱨ ᱨᱮ ᱥᱤᱨᱯ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱴᱨᱮᱱ ᱜᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱶ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱚᱲᱚᱭᱤᱡ ᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱫᱤᱱ ᱵᱷᱳᱨ ᱨᱮᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱮᱠᱞᱟ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱠᱛᱚ ᱠᱚᱭ ᱠᱷᱟᱸᱰᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱚᱥᱛᱤ ᱚᱲᱟᱜ ᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱵᱷᱳᱨ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱥᱚᱢᱚᱭ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱟᱡᱤᱡ ᱜᱟᱛᱮ ᱥᱟᱞᱤᱢ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱞᱟ ᱮ ᱮᱢᱟ ᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱞᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱮ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱮᱠᱞᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱮ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱨᱡᱚᱱ ᱜᱟᱱ ᱠᱟᱵᱭᱚ ᱥᱚᱝᱜᱨᱚᱦ ᱟᱨ ᱥᱟᱦᱤᱛᱭᱚ ᱠᱚᱭ ᱚᱞ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱡᱟᱜ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱥᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱨᱡᱚᱱ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱨᱮᱰᱤ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱡᱟᱜ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱟᱵᱭᱚ ᱥᱚᱝᱜᱨᱚᱦᱚ ᱫᱚ ᱦᱤᱱᱫᱤ, ᱵᱟᱝᱞᱟ, ᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱟᱨ ᱜᱩᱡᱽᱨᱟᱛᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱨᱮ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱡ ᱥᱟᱦᱤᱛᱭᱚ ᱟᱠᱟᱫᱮᱢᱤ ᱟᱣᱟᱨᱰ ᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱨᱮ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱚᱞ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱨ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮ ᱥᱚᱵᱚᱨᱱᱟᱠᱷᱟ, ᱯᱷᱩᱞᱳ ᱠᱤ ᱠᱷᱮᱛᱤ, ᱮᱠ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱞᱟᱲᱠᱤ, ᱢᱚᱦᱟᱪᱚᱱᱛᱤ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱞᱟᱲᱠᱤ, ᱯᱨᱮᱢ ᱜᱤᱛ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱩᱞ ᱠᱚᱵᱤ ᱥᱭᱟᱢ ᱥᱤ ᱴᱩᱰᱩ, ᱢᱩᱨᱜᱟᱯᱟᱲᱟ ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱠᱚ ᱢᱩᱞ ᱠᱚᱵᱤ ᱟᱱᱯᱟ ᱢᱟᱨᱰᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱛᱮ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨᱟᱜ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱩᱞᱩᱡ ᱞᱟᱸᱫᱟ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ, ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ, ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ, ᱟᱝᱜᱽᱨᱟ, ᱢᱩᱞ ᱠᱚᱵᱤ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱟᱝᱜᱚᱨ, ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱᱟᱜ ᱦᱚᱦᱚᱛᱮ, ᱢᱩᱞ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱩᱯᱱᱭᱟᱥ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱰᱟᱠᱮᱨ, ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨᱤ, ᱢᱩᱞ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱩᱯᱱᱭᱟᱥ ᱚᱨᱚᱱᱭᱮᱨ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ, ᱠᱟᱹᱦᱩ ᱟᱨ ᱠᱟᱞᱟᱯᱟᱱᱤ, ᱢᱩᱞ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱠᱟᱣᱭᱮ ᱟᱨ ᱠᱟᱞᱟᱯᱟᱱᱤ᱾ ᱵᱟᱝ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱛᱮ ᱦᱩᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱡᱩᱞᱮᱱᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱠᱟᱥᱟ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱮᱪᱮᱫ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱢᱩᱞ ᱠᱚᱵᱤ ᱢᱚᱦᱟᱫᱮᱵ ᱴᱚᱯᱯᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱢᱩᱞ ᱠᱚᱵᱤ ᱡᱚᱥᱤᱛᱟ ᱠᱮᱨᱠᱮᱴᱟ ᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱚ ᱡᱚᱜᱟ ᱢᱩᱞ ᱠᱚᱵᱤ ᱵᱚᱱᱫᱚᱱᱟ ᱴᱮᱴᱮ ᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱥᱟᱭᱟᱹᱧ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱤᱡᱚᱱ ᱫᱚ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱟᱵᱚᱱ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾